Keridos amigos, ayer mandi un mesaje a Ladinokomunita sovre el Dia Nasional de Deskonektar o Travar la Priz, ke sera el 1 de marso, ke es amanyana i dia de Shabat. Por azardo tambien esta semana resivi otros artikolos sovre la adiksion ke tenemos a muestros telefonos selulares i a las medias sosiales, etsetera. Un artikolo en turko de un eskritor djudio yama esta adiksion obesidad dijital. Lo entiendo muy bien. Muestras varias koneksiones dijitalas, sea kon el telefon o kon el computer, mos traen muncho plazer, konektarmos kon amigos, famiya, ambezarmos kozas muevas en un punto solo en apretando un boton. Son kozas tan plazientes ke komo komidas o otras kozas ke mos traen muncho plazer, siempre keremos mas i mas, asta ke venimos a un punto ke komemos tanto o azemos tanto de esto ke mos danyamos muestra salud. Ansina tambien kon muestros aparatos elektronikos. No es menester ke vos konte yo lo ke meldi de los danyos de esta obesidad dijital i los benefisios de deskonektarmos de vez en kuando. Pensi un poko i dishe, muestra Tora mos ordena de deskonektarmos del lavoro kada Shabat, i en el mundo de oy, este mandamiento inkluye deskonektarmos de aparatos elektronikos tambien. No tenemos menester de un dia nasional ni un dia global de deskonektarmos. Mozotros djudios tenemos un dia a la semana para esto, no? Mos aze pensar un poko. Shabat Shalom a todos. Dias buenos ke mos espere.